Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerönua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha, da talau mangandrö. He Ama Lowalangima si so ba zorugo yaŵa, ifuli zui miga mangandrö mangalulu khöu ba zi ma'ökhö andre, ma'andrö wanolo si otarai ndra'ugö, ena'ö tuturu lala khöma ba wamazaewe taroma li Lowalangi andre. Ma'andrö göi khöu, fahowu'ö göi mbanua-Nia Keriso, samondrongo taroma li Lowalangi moroi ba YouTube YKB andre, ya si tedou ira ba wamati, si tedou ira ba wangomasi'ö Lowalangi ba fangomasi'ö awöra, ena'ö so khöra wanötöna si lö aetu, fahowu'ö ira ba döi Yesu Keriso mangandrö ndra'aga, yaduhu. Ira ama, ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu. Taroma li Lowalangi nibasoda, ba si tobali angerönuada ma'ökhö, tehalö moroi ba mbuku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö si falazi omo khöda. Börö da'ö da tabaso ia moroi ba gamabu'u li si föföna, ya'ia da'ö ba zura Zinunö 15. Ba si ya'a ni'angerönusida, tabaso ia ba ngawua si 3b. Me imane, "Si lö mamakao awönia, si lö manandrawaisi awönia." Ira ama, ira ina, so sambua gamaedola zatua nirongorongoda, imane, "Si falazi omo khöda, ba no amaedola dalifusöda." Atulö sibai gamaedola da'a. Lamane-mane ba khöda, talifusöda, si sambua ama, ma si sambua ina tola manö aröu ba ngaida. Ba zi tambai da'ö, si falazi omo khöda, ba lö amakhaita ndroda khö nawöda, ba no ya'ira sawondrege zahatö khöda ero ma'ökhö. Khöra ta'andrö tolo ena'ö latema na so kiriman paket khöda. Na lö niha yomo ba nomoda, na ba naha wohalöŵö so ita, itaria ta'andrö tolo khöra ena'ö lafasao ita ba rumah sakit, na lö ösi nomoda. Ba na ha tö samösa-mösa ita yomo ba nomoda. Ira ama, ira ina, itaria göi amakhaitada ba zi falazi omo khöda, itaria mo'otalua. Tola manö si falazi omo khöda, afökhö dödöra khöda. Itaria lafatou-tou ita moroi furida, ba fefu da'ö, heŵa'ae lö edöna ita. Ba hiza tola manö alua göi ba khöda ma ba wa'aurida. Ira ama, ira ina, solau sinunö andre, so khönia wa'aboto ba dödö hewöisa gamuata zi falazi omo andrö. Zadöni dödöda ba zura andre, idunö-dunö khöda gamakhaita zi falazi omo andrö, ba tumbu ba dödönia wanofu, me imane, "He Yehowa, haniha zo'iagö ose andrö khömö? Haniha zonahia ba hilimö andrö ni'amoni'ö?" Sindruhundruhu wa amakhaitada ba zi falazi omo khöda, mo'amakhaita ia ba wamatida khö Lowalangida. Te'o'ou ita tenga ha ba we'amöi mangalulu khö Lowalangi, ero luo migu, ere sekola wangandrö, ma ero so gorahua. Ba hiza sa, tafalua göi wariawösada si sökhi ba zi falazi omo khöda zamösana ya'ita. Hulö zi manö daroma li Lowalangi khöda, si tobali angerönuada ma'ökhö, ba ya mufahowu'ö ita Lowalangi. Tafuli talau mangandrö. He So'aya, saohagölö daroma li Lowalangi si no öfarongogö khöma ma'ökhö andre. No ötuturu lala khöma hewöisa gamuatama ba zi falazi omo khöma. Itaria ma'osiwawöi da'ö So'aya, itaria afökhö dödöma ba zi falazi omo khöma, itaria lö mabe dödöma. Ba no öfarongogö khöma daroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, ena'ö mabato fefu gamuata si lö sökhi andrö. Mabali'ö talifusöma zi falazi omo khöma, me asese göi ma'andrö tolo khöra. Fahowu'ö ndra'aga So'aya, ba fefu gamakhaita si sökhi andrö ba wariawösama, ba zi falazi omo khöma, ya'alua ba wa'omasi, ba wamahowu'ö soroi khö Lowalangi. Ba döi Yesu mangandröga, yaduhu. Ha irugi da'e gangerönuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan. Ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö, ba no öhalö halöŵö si fao YKB, ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi, saohagölö, ya'ahowu.